شاعری زند ئنا حقیقت آتا پاش کننگ نا اسہ جوانو کوشست اسے۔ اونا فکر سچا و جہل ءِ۔ او تینا چاگڑد و سماج ءِ بھاز خوڑتی اٹ ہرک و زند ئنا مسئلہ آتے بھاز سادہ و لس مخلوق نا زبان اٹی بیان کیک۔ او تینا ہیت آتے تینا مخلوق نا ہردی یا عام زبان اٹی پائک، ہنداڑان اونا شاعری ءِ بندغ زو پہہ مریک۔ بیرہ سماج نا مسئلہ و خرابی تے بیان کپک، بلکہ اوفتا مر کننگ و اصلاح نا کسر ءِ ہم نشان ایتک۔ امیر جان نا شاعری بامقصد و شاعری اسے۔ امیر نا شاعری نا بھلا اچیومنٹ یعنی حاصل براہوئی شاعری کن اونا تخلیق کروک آ غزل آکو۔ غزل بھاز بے مٹ و صنف اس ہم ارے۔ دا مشکل آ شاعری ٹی امیر کامیاب ءِ و کنا خیال آ، مستی اوڑان پین کامیابی نا اومیت ءِ تخنگ کینہ۔ ولے شاعری نا اسہ المیہ اس دا ہم ارے کہ جوان انگا شاعری ءِ بھاز ہرے آ مخلوق پہہ مریک۔ دنکہ غالب بیدل نا شاعری تون مس۔ شاعر نا شاعری قدرتی ءِ داد اسے، اونا ذہن و شعور مشاہدہ تیز مریک، ہنداڑان او گڑاتے جاور آتے زو پہہ مریک و محسوس کیک کہ ایلوک دن زو پہہ مفسہ۔ ہندا سوب آن زانتکار آک شاعر ءِ سماج نا خن پارینو۔ شاعر آک پیش بینی ہم کیرہ و بروک آ وخت انا بارہ اٹ ہم پیشن گوئی کیرہ۔ امیر جان نا شاعری ٹی مہر، احساس، فکر و شعور کل اوار ءِ۔ او زند ءِ زیبا خننگ خواہک۔ او قبائلی جیڑہ، جہالت و بد انگا رسم آتے بد پائک۔ استمان ءِ دافتان پیش تمنگ نا کسر ءِ رغامک۔ تینا سماج اٹی نیاڑی تا زی آ جبر و شدت ءِ بھاز خراب پائک۔ اوفتا زندگی ٹی بیماری، بدرنگی و بدحالی ءِ پاش کیک، مخلوق ءِ دافتا خلاف جہد کننگ کن سکین ایتک۔ امیر جان نا شعور، فکر، زیب و حسن انا پرستار ءِ، زند اٹی زیبائی خواہک و تینا شاعری ٹی حسن و زیب ءِ تخلیق کرینے، او زند ءِ زیبا کروک و فنکار اسے۔ لٹانے او ایلم تے یا قاچاخ کرینے۔ بھاز زر اٹی بھلا تے ہمیش خوش تخانے، خوش تخانے، سوری۔ بے علم انگا دا راج نا بے عقلی ءِ اوبو۔ بے علم انگا دا راج نا بے عقلی ءِ اوبو۔ داسکان، داسکان ہموفتون تدے رندٹ تا روان ءِ۔ اوفار کرے، لار کرے، است امیر نا دا رسم و رواج آتا تہو اودے ہشانے۔ تینا سماجی زند ئنا جاور ءِ دن درشان کیک۔ رواج آتا موکوک دن جال خلکر کہ نن اختون دور مستی ہنانے۔ ہروک نن قسمت ءِ او ہم خراب ءِ۔ تیار آ ننا فصل ءِ جمبر شلانے۔ ننے ہر تہو ریک امبار بال ایتک۔ دا تو بھاز جوانو شعر اسے، کل پارے، خوانار دادے۔ ننے ہر تہو ریک امبار بال ایتک، ننے ہر گروک خاخر امبار ہشانے۔ امیر دیک دا شعر و باگل نا افس، امیر دیک دا شعر و باگل نا افس، ولے مود ءِ کشنگ ہرا ننکہ جوان ءِ۔ پین ہم پارینے۔ دادے ہم پارینو، مالو نم بنگورے تے، ہنا دنیا تو توبے آ رسینگا، ہنا دنیا تو توبے آ رسینگا، یعنی نن اخس پد ان دا احساس شدت اٹ مسنے جانی۔ ننے دھرتی ٹی ہنکین و نکان اف، اسٹ ایلو نا زنچک ٹی ہلینہ۔ تینا بے پردگی نا ہچ گمان اف۔ جہالت نا تغن دریو کبو نم۔ پدا نمے پائک، جہالت نا تغن دریو کبو نم، ہرے ءِ بش مرورے کاروان اف۔ مہربانی۔